Quarta classe. Antre 1948 i até 1974, l ansino primairo eilementar era custituído por quatro classes i solo treminaba cula aprobaçon ne l eisame de la quarta classe. Cumo l ansino oubrigatório quedaba por ende para muitos alunos, este eisame repersentaba la fin de la scolaridade i l ampercípio dua bida de adulto que ampeçaba cedo, als 12 anhos. Lhembráncias de Miranda an pequeinho. Stómado de gómito, eisame de quarta classe, arrochado an gorbata de miu pai. Rues sin pitas i sin cagalhones, nubrina de febron a la spera de doutores i giente que solo fala grabe. Gana de bolar culs pies na tierra, para donde nun chuban cheiros de barraige, adonde haba rues cun puiales de piedra, campanas i rigueiros para buer de boca. Buono anho scolar para todos, studantes i porsores.